Nò, ma Nathalie, cosa vi piglia? Ùn travagliate micca? Nò, hè cusì, hè u Covid, u Covid. Ma Covid, ma vi culla in capu u Covid à voi? Allez, allez, ma petite, allez, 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 un peu de repos. Mais c'est une bécasse, elle a, mais quelle bougresse. Le Covid, le Covid, écoutez, tout gerber, le Covid. Nò, ma aspetta, mi pare chì u Covid hè cuntagiosu ancu. Nò, ma mi dicu, chì? Nò, ma la sta cuntaminandu, quì, nò, ma mi dicu, aspetta. Iè, ma pudete vene à 3 ore, t'aviu un appuntamentu. Nò, ma vi devu lascià. T'aviu un'urgenza. Iè, à dopu. Nò, ma Nathalie, cosa si passa? Ùn ci hè micca. Bè, Black Friday. Black Friday? Nathalie, t'hai cumpratu i lacui di Natale? Nò, ma un peu de ma petite, ci hè pardon. Allora, in tutti i sensi, d'analisi chì va di bè, mi pare chì l'affare hè più dura. Ùn ci era micca più chjucu? Nò. Ah nò, ùn ci era micca più chjucu? Ùn ci era micca più. È cosa hè st'affare? Licorne. A licorne? Nò, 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 nò. Ma mi pare ch'avete a licorne de cerveau. Allez, ma petite, allez, du balai, allez, en vacances, du balai, allez, allez, Noël, allez, allez. Non, mais les barjottes. Bon, è quandu aghju fattu i me studii di psiculugia à Sorbonne, m'anu sempre insignatu chì s'è tù voli sapè ciò chì ti dicenu di tè a ghjente quandu ùn ci sè micca, allora lasciali parlà di qualchissia d'altru in a to presenza, è tandu saparai ciò ch'hè a maldicenza. Sì, di sciù, lì hè, lì hè bedda. Ti li facciu pinsà, Sara. Ma nò, Wafa, ma cosa conti? Ùn sè micca o Sara quì, sè in Campu di l'Oru, in Aiacciu. T'aghju fattu ballà in u paese, perchè ci hè sta fobia di u mare. Allez, tù avanza, avanza appena, tocca l'acqua. Sì, sì, li possu micca. È perchè? Perchè li mari l'anu da piglià l'acqua cusì, eh? Ma nò. Nò, ma Wafa, Wafa, hè bedda, mè ti pigli u mare, l'acqua salita ti face prò, Wafa. Allez. Ouh là là, c'est la d'amour de Wafa, hein? Ah non, mais c'est la misère avec elle, c'est la misère, la petite foutue. Allez, Wafa. Non, mais allez, Wafa, tu vas te rentrer dans l'enfer, Wafa. Ah, c'est le merde, hein. Non, mais, non, mais c'est les belles, c'est les frettes, hein. Allez, Wafa, on de frettes. C'est les congélades. Mais c'est quoi qui va t'y prendre? Ah ouais, t'as fermé de toute ta grâce et tout ça, Wafa, allez. C'est les frettes, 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 hein. Non, mais ouais, tu as sorti, quoi, tout. Non, mais on est dans un monde de maboules. Nò, ma à chì ghjova l'arruganza, à chì ghjova d'esse superbi? A sola volta è l'unicu gestu chì l'omu pò fà à qualchissia, guardandulu da u capu à i pedi, hè di pruvà d'aiutallu à rizzassi. Saria megliu di dassi una manu, piuttostu chè di fighjulassi in cantarucciu o di nasu pisatu. Ma chì voli dì? Di barjots, eh? Eccu, à l'école. Cuntate tutte st'affari, Fifine, sò una bella cucinara, eh. Oh, ma mi pigli pà una capa o chì? L'aghju cumandata ind'è i me amichi à Parisasci. È allora? È allora, andate tutti à Parisasci. Putain, pà fà una psicanalisi, eh. Capite chì sta quì, a psicanalisi, ùn ci hè micca. Ma aspetta, ils sont tous barjots ici dans cette famille. Allô, allô, docteur? Sbarghi, t'as dit quelque chose que, comme vingt minutes, depuis sta mani, vinu comme à cantà, ti vogliu bene assai, ma tantu, tantu bene assai. Scusate, docteur, ma cusì vi dicu, t'as du syndrome. Evita, evita mia. Syndrome, le syndrome. C'è stato, oh, prima amore. Ma sarà un syndrome di chì, allora? Yambo, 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 yambo. Quoi? Docteur, quoi, quoi? T'as du syndrome? Ah ben ouais, mais puis il y a aussi, ça ramène au syndrome, au symptôme de l'opérette, sinon. Docteur, elles sont malades. Un altru vaccinu. Ma quandu metti l'avà vaccinu? Ah nò, hè inchistata, a Diaïs. Questa crisi, ùn passa più, eh. Aghju ricevutu un missaghju. Ma cos'hè st'affare? Un culu! Ah, mais ça, c'est de la meuf. Di quale pò esse stu culu? Jean-Carlo, spetta di tantu, u me culu ùn hè micca per tè, capitu? Ah, tù, t'aghju micca ricunnisciutu. Ma perchè quandu Madò ùn pò micca frustà, Madò, facciu yoga. Ma aspetta, Madò, si pò frustà è fà u yoga à tempu. O faccia di culu, va, va u tempu. Ouais, quì ça vole dì, chjamami subitu. Allez, voilà, voilà. Andate à fà shopping. T'aghju à sciaccà un shopping à tè, à un mumentu, si tù cuntinueghji. Oh, cacciati sù a casa da quì, oh. Madame, s'il vous plaît. Nò, ma Alessandra, fà piacè, eh, mi lasci appena, facciu appena di lettura, eh, vogliu appena cuncintrammi, d'accordu? Ouais, ça va, oh, oui, eh. Oh là là, tù, a caracciu, oh, surtitemi stu canu da quì, oh! Nò, ma fine, Alessandra, semu micca ghjunti in a piaghja per litigà cù a ghjenti. Enfin, on est des gens civilisés, hein, donc... Ah, Alessandra, basta, và, veni quì, allez. Cosa veni quì? Sta pinzutaccia mi faci cacà cù sta caraccia di puianazzu. Oh, ma faci storti cù tuttu u mondu tù, eh? Nò, l'aghju capitu, ùn hè micca una terapia cù voi. Nò, ma aghju anch'eiu una dipressione, a sentu, eh. Allora, sentimi à sente, a piaghja hè pà tuttu u mondu, ti capitu? Oh, allora, pà tuttu u mondu nò, i pinzuti ùn sò micca di elli. Oh, ui, l'istati ùn hà ancu cuminciatu è facini di cacà. Veni cù mè, veni, eh, veni, veni, lasciami cuncentrà, sò in traccia d'imparà qualcosa. Oh. Ah ouais, cosa impari? È bè, sò in traccia d'imparà un libru chì si chjama Natale in furesta. Ah bè, vai puru in a furesta, tù, ah. Nò, ma ùn hè micca in a furesta, chì ghjè ind'è voi in Castelluccia, chì cumincia à andà Natale in furesta. Quandu tù leghji, è bè, t'appaci, è poi un libru, un libracciu è poi... Ouais, ti bè, vai, leghji a pinzutaccia chì... Oh, tù, a caraccia di... Ma fine, Alessandra, ça va, c'est Berger, je vais te faire monter au château, là, hein. Nò, ma t'aghju da dì qualcosa, à a fine. È megliu essa seriu, in pulitica ci vole essa seriu. Allora eiu preferiscu chì u populu, piuttostu chè di vutà pà tutti sti magnoni, è tutti sti coni, chì li vutissini piuttostu i cangoni. Ah, questu hè veru. Vuteti piuttostu i cangoni. È omancu si pò ride un pocu di più. È t'hà da passà una bella stonda cù i cangoni. Allora, bon votu à voi è bon prò vi fia. Bonghjornu, Graziosi, mi face piacè di ritruvà vi. Allora, cumu si sò passati i vostri vacanzi? Erani bè. Dipoi l'altra volta chì ùn ci semu visti, vi sentu megliu. Megliu, si pò dì. U trattamentu v'hà fattu prò? Iè, un pocu, eh. Prima aviu a vulintà di tumbà mi tutti i ghjorni. È avà quattru ghjorni per a sittimana. Ah bè, ci hè un prugressu, si vede, sò cuntentissimu. Jocelyne, ma siccu ùn veni, vi pigliu à 3 ore. Subitu, subitu à 3 ore. Allora, désinfection, désinfection. Ritorna à 3 ore. Allora. Ma fille, Nathalie, non, mais qu'est-ce qui se passe? Ma cos'hè st'affà? Désinfection, in quale modu mi gattucci? Ma mi metti in tisica? Nathalie! Allez, ti cerchi ma fille Nathalie! Ma fille, mais c'est une barjotte, cette petite! Par la fraîcheur des capuches! Oh, mais c'est pas possible! Ma mi caschi du talè, ma aspetta, voi si cricca! C'est comme une prime cliente! Allez, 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 allez! Allez, allez, mais il n'y a pas d'accent de train, là, la petite! Allez, on y va! On va! Oh, ma aspetta! Tiens, fraîcheur parfum, pas le gatouche! Alors, remonte au petit château, la petite, ça recommence, ça recommence! Le château, oui! Subitu, subitu! Di sicuru Castellucciu, hein? Ma dava prò sta ghjurnata à a piaghja, mi dava missu tutti barjò è mi scappà subitu. Ma c'est le paradis, la mer, la montagne, c'est le nirvana, la Corse, j'adore. È t'hai assai spassighjatu, st'istatina? Iè, iè, aghju spassighjatu. È semu passati per a strada di u Nebbiu. Hè una bella strada, ùn c'era micca turisti, ùn semu micca stati imbestiati pà i turisti, nò, nò, nò. È po dopu aghju vistu, c'era un riccionu assai maiò, prima di ghjunghje à Lentu, aghju avutu a vulintà di saltà. Ma avete sempre a vulintà di lampà, quindi, infatti, quandu vulete un tavò, vi lampeti. Mi sò lampata. Ma aspittate, videte un biottu, vi vulete lampà? Nò, ma lampate in a vita piuttostu. Pusitività, d'accordu? Ciò ch'ella m'hà dettu l'infirmiera. Bon, allora sò spassighjati in Bastia? Ah, iè, semu andati à l'Aldilonda. Ah, l'Aldilonda, site andati? Ah, iè. V'hà fattu prò? Oh, era bellu. Ah, m'hè piaciutu assai, Po, à un mumentu datu, aghju vulsutu saltà sopra a griglia di l'Aldilonda. Ti saltate dinò? Iè. Nò, ma Graziose, hè un prublema maiò, ogni volta chì vo videte un tavò, un biottu, vi lampeti. Iè. Allora, perchè ùn pruvate micca u parapente? Aghju pruvatu u parapente. Ah! È allora? Bè, quandu aghju fattu u muschetone, pensava chì t'era u meiu, ma era quellu di u monitor. Voli dì chì eti cambiatu u monitor à daretu? Iè, s'hè lampatu tù solu. Pensu chì a Ciosca m'hà scambiatu u trattamentu, dinò, è chì ci torneremu à veda una settimana prossima. Femu cusì? Iè. Eh? Mais on est sur la bonne voie, ma petite, on est sur la bonne voie, Béatrice, c'est des mots. Ùn mi lasciate micca sola, aghju l'angoscia, aghju a vulintà di lampà. Oh, bonasera, scusate. Mi sò datu una sciacquata, è bè, sò andatu in avventura, parchì t'aviu un appuntamentu cù una clienta, tintaccia, in piena dipressione, aghju dettu ùn stà micca cusì, t'aghju fattu una psicanalisi, è rendu serviziu, ben intesu. Allora, eiu vuleria sapè, parchì chì m'avete chjamatu? Ùn vi possu micca lascià cusì, incù tamantu stress, tamantu affannu! È ùn l'aghju micca eiu affannu nè stress! Nò, ma sicuru chì l'avete, ma u ricusate, capiatevi, capiatevi, ditemi ciò chì ci hè chì ùn và micca. Ma à mè per tuttu và bè, eh? Eiu ùn aghju micca stress, mi pare chì voi l'avete. Nò, ma chì pena. È eiu ciò chì mi piace hè d'avè i me clienti quì, parchì pà teletravagliu ùn ci sintiamu micca troppu bè, ci hè un'interferenza chì ùn si capisce micca, allora megliu cuntattu, allora. Pensu chì ci vuleria à fà appena di sport. Ah, t'ai ragiò, t'aghju qualchì chilò in più, questu hè veru. Nò, ma cum'è nunda, à mè mi piacenu i donni quandu sò appena impulpaciti, capisciti? Parchì quantunque una donna ùn cumagna micca, hè segnu chì hè stressata, hè segnu chì ci hè l'affannu. Ci hè tuttu. Viditi chì avete i nervi chì cumencianu à lintà, capiate, lasciateli. Ma parchì vulete chì i me nervi lentanu? Lentanu micca. Ma si sente, avete una risa chì mi si pare una risa narvosa. Eh nò. Calmetevi, calmetevi. Viditi? Calmetevi, capiscu, capiscu, sapete, aghju avutu massi, massi clienti cum'è voi, chì à principiu, è bè, ùn vulianu micca dì ciò chì l'avete, ma sapete chì eiu sò quì cù voi, pà aiutavvi, eh? Aiò, mi piace assai. È bè, viditi chì l'affare s'hà da fà, allora, ma aspetta, allez, hà da andà l'affare, hà da andà, allez, hà da andà, capiatevi, capiate, sò quì, allora, Jean-Cam hè quì cù voi. Ah, ùn ci hè micca à lasciassi cusì tantu. Jean-Cam hà bisognu di tè! Ah, nò! Ouais! Alessandra, je vais pécho, mais ça va pas, non? Mais tire-toi, casse-toi, dépêche-toi! È viditi, eccu, hè quì. Iè, hè quì, incù certezza. Ùn si pò dubità d'una cosa cusì sicura è capita. Aghju circatu u difetti chì pudaria annivulà u me ghjudiziu. Iè, aghju misuratu, pisatu tuttu, aghju riflittutu, parchì ùn vogliu micca passà pà un fantasticone. Cum'è di chì parlu, ma parlu di a felicità. Ma iè, sicura! È bè, sò cum'è un schiavu chì parlaria di libertà. Vuleria ancu parlà incù di più eluquenza di sta cunniscenza nova. È cercu, cercu, ma ùn trovu nunda. Nunda, solu chì hè cusì. Hè cusì a felicità. È bè, avà sò fissatu, parchì prima ùn sapiu nunda, è po nimu m'avia dittu ciò ch'edda era. Sò oghje, parchì chì m'ani piazzatu nantu à sta terra. È bè, eiu a sò, avà sò bè, sò felice.